Fabur, bindi. Próprio, bem. Kuma ku sta? Kuma ku sta? El i ku sta. Kuma ku nomi? Nha nomi i Suzy. Suzy. Misti pa patin yagu. Son pa patin yagu. Nunka mas kopu di nha mame bo da e rapas susu, fedi sin, bibi. Pa so bai tisi kopu di masa bu bin dal bibi. Nunka mas. Kuma ku fedi ta si asin ku bin sigi. A bibi. Odja so algin na pasa, ba ta tra kopu. Dia mas ku fasi kila. Bu kunsi e rapas? N ta matau. Ya, ma, diskulpa un poku. Mama, Suzy ta manda nha kumida di es. É sai, é sai. Suzy ka ta papia. Ke duensa, Suzy ka ta pega ku duensa, ka ta. Ami i era pa N falaba sal sin. Si Deus kiri, un dia N na bin sedu sinhora. Dani. Ya, primo. Kuma ki na bai? Kuma di Ali? Sta diritu. Suma ku N falaba dja, N pidi pa N splikau di kuma N tene dinheru ku na sta ku nha mame. Ah, sin. Fasi ki planu, ki orientason ku bu dan. N dauba, sin, sin. Sinseramenti, ten un dia ku N na pasa na un rua la, pertu di banku. N pega kareta. Bu fasi kila? Obi, korajen de. I asin. Mas N bai na un kau la, N odja dus mos. Amigu, disa pa fala Suzy, bu tene korajen di toma, ku ka sibi si ta laba kurpu, ka sibi si ta reia boka, pa bu tira kopu di vidru di ma pa bu dal yagu pe bibi. Pa so bu ba toma kopu di masa di fugon, bu bin patil yagu pe bibi. Nunka mas kopu di nha mame bo da e rapas susu, fedi sin, bibi. Pa so bai tisi kopu di masa bu bin dal pe bibi. Nunka mas. Kuma ku fedi ta si asin ku bin sigi. Ta, N ka sibiba abo i kin. Bu imajina? Bon, nin N ka diskuti ku el. N pidil so purdon, N falal: Diskulpa, N ka sibi si abo i sinhora di kasa. I rispundin di un manera, bu sibi abo ku djitu di mininus di gosi. Ki utru me komporta ben ku mi, ma N pensa kuma no ten ku bai la pa no ba pidi mame, pa no djubi un delis ku no pudi tisi. N pensa asin so ku pudi djudan. N mas apostaba na Suzy. Forsa ka ten, suma si mame fala Suzy ka pia kasa nunde ka na seta dama. Forsa ka ten da. Ami djustu, N djubi ba, djubi na utru ladu. N ka gosta. Akila sin, nau. Yo, soluson ku sta li na mon. Obi rugat. Kila. Yo, no na fasi siginti: no disal kasa. Si bu ka na obdisi djan di kusin, programa ka ten. N ta bai so se kau, ntindi? Pa N pensa nunka na kasa, ki na bin kansa. Pensa motivu di ka, u na disan kasa. Bu sta da persebi? Suma di mi sermo. Kon-kon. Kon-kon. I kin? Entra. Com licença. Toma kadera bu sinta. Nau, toma, sinta. Ba, sinta li na tchon. Toma. Ke para, para? Não, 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 não. Ke ku bai, saba ke ku tisiu li? Para. Mas sinta li na tchon. Diskulpa. Ten un di bu fidju ki odja li, i fala kuma i mistil pa kasamenti. Sin, kila ki tisin li na bu kau. Nau, nha fidju i ka pa e tipu. Ma pera N tchoma elis pa bo odja. Sta bon. Tchomanu elis pa no pudi odja. Yanira! Sin, ma! Sin, sin. Bin ku bin mas. Kin desis ku kudji? Ami? Abo ka bu lestu, abo pa N kasa ku bo. Djubin diritu. Ke? N ka misti. Bu bin djanu li kareta. Pa bin, amo lep sin na was dju. Mas i es. Ami, odja N misti. Nta iko ni ka pri kasa. Es ka pri kasa kes. Kasa ku bo. Ku bo ke? Bu misti es? Oye, N misti. N ka sibi. N ka sibi. Son ya te aku puri fino. Ma N pensa abo ku na disidi pa bo kabesa. Oke. Bu na seta kasa ku el? N ka misti. Bu fala ke? Bu ka misti? Bu ka misti? Lanta, bela bu kusas pa bu bai djuntu. Bu misti, bu ka misti, abo ku na bai. Pasa. Lanta! Ma anta i ka forsa, ma i ka el i lanta na kuma i ka misti, anta i ka misti. Ami ku ta manda na nha kasa, ki ku N fala i kila. I misti, i ka misti, i na bai. Ka pudi bai. Bu ta fika bu djuda Diana kusinha, bo. Dapi na no kau N ka ta kusinha, li ku N na bin kusinha nel? Amin propi, amin Yanira? Nau, N ka ta bai kusinha na nin un kau. Pa Deus libran N pui mon na fugu, o pa N pertu fugu. Nau, nha peli mas kila. Dinheru di fera. Dinheru di fera ka ten gosi. Odja, dias tudu N ta tarbadja, N ka ta konsigi fasi dinheru. Mas N tene un kompromisu la pa di tardi, N na bai kil kasa. Ten mindjer ku tenen dinheru, si dan el logu no na kumpra kusas tudu ku prisisa pa pudi kusinha. Si abo. Anta empregada na kasa, o ka bele? Djubi, bu kunsi aruma? Ami fomi tenen. Aos tudu N ka kume, fasi rapidu pa N kume. Bu obi. Nha nomi ka empregada. Nha nomi Diana. Suma si ba na fui, bu na pertu fugu. Kila so ku N pudi konta. N tene na nha empregada ku ta laban di pata di pe te na kabesa. Pa mi kusinha? Ne ti keru. Ami, ami Yani, ami filha mimada di no kau. Ami filha di mamá ku papá, N ka pudi kusinha li na e kasa. Bon, si bu ka sibi kila, N na kontau kila. Si kontra bu tia ki yalsau, mon ten di yalsau. Kasamenti ku tchigantan li ka tarbadju. Bu fala ke? Diana, ke ku na pasa? Na bo moku, na bo moku bu ka ta tarbadja. Li ora so bu na tarbadja. Ma i kasamenti ku tchigantau. Diana, ke ku na pasa? Kila i ka ami, bu omi ku na konta, kila i ka ami. Konta, si bu ka tene kriason kila la na bo ku na i kai. Yani na koban nan pa N kusinha djan. I bin na fuma, i na komoda, komoda djinti nos, Diana ka ta obi. I ka pudi kusinha. Ke o ka djuda ku. Ke ki tchiga ntadi? Ma i pudi kusinha. Ha? Ami ku kusiña pa bos, pa N dau bu kume. O suma tudu ora N ta bisti diritu pa bai tarbaju, N ntindi kuma bai ke. Ami N ka bin, no kau N ka ta kusiña, i ka li na bo cikeru ku N na bin kusiña. Si bu ka sibi kila, N na kontau kila. Nunka mas pa ka bo falan kusa di kusiña li, bo obi? Ke, ami na kusiña pa bo pa ke? Si bu misti di kusiña, pertu bu empregada, ami ka bu empregada. Nunka mas! Ke ciga te na puntu di falan nunka mas? Bu ka sibi mas mora sabi di ki bos. Bu ka sibi kel? Kila ki ka sibi. E kasa i di mi, i ka di bu omi, a? I dipus N na pui fora, automatikamenti fora di ña mora. Miña guitarra. E kori diritu. Pati ya. Torna kaneka, ministru. Ña minjer bai na kusiña, bai na ranja Diana problema. N ka misti problema. Oja, es i ultimu vez, si i ripiti, i na pui fora, bu na kuida mi, oja. Bai na ciga te la, ña irmon. Bai na santa na ke ke na papa. Splikan de ke ku na pasa ku bo. Sera ke abo, dezdi ke N fikau sintadu li, N falau sai bu ba juda Diana na fogon, bu ka seta, bu manti son sintadu li. Te na puntu di ba diskuti te ku ña irma. Bu ka papia? Mbon, oja, ami N kontau ja sin. I ka skravatura ku cigantan na e kasa li. Kazamentu ku cigantan li. N ka kunsi tarbaju di bu tasku. Ami ka empregada, dina di no kau N tene ña empregada. Si bu ka pudi ranjan empregada ke na ta laba pa mi tudu, ke na ta kusiña kumida i finkandan pa N kume, mbon, N ka bin pa tarbaju. Bu irma garandi, bu irma garandi ta bisti diritu i sai. Pa mi ba ta kusiña pa el, pa N da pa i kume. Da pi na no kau N ka ta fasi ba kila, i ka li ku N na fasil. Ke, bo ntindi kuma li i spesial? Li ma no kau? Ke bo cikeru konfundi bo. Bu obi? Es i ultimu atenson ke N na comau. Ultimu atenson. Te N sai na e kasa li, na kasa ke N entra. I dipus no kau mas bo kau spesial. Di cikeru di purku. Bu obi? Ok. Ke o ba tosa? Nau. Ke parsi kuma ba tosa? Bu ka misti? Ke ku bu ka misti, misti. Ke, bu ka gosta di algin ke ba tene? Pabia ku N ka gosta. Si N ka gosta, ma N ka na kila. Pensa. Diana ka sta aos. N misti pa bu juda juda na me kros. Te pa i na bin dia atras, i ka ciga. Ma abo ka bu lepse. Pa mi ruma kau? Ami ka pudi fasil. Pa mi ruma kau? Ku bu ke ku bu na mandan pa ruma kau? Abo atrevida, kin ña ke, bu ka sibi kel. Bu ka sibi kin ña ke. Ke nunka mas ka ciga. Dias ku N fala ba ja kaba, Leandro. Ma aos, li ka na peran, N ka na bin li. Nin ka bu ermon tiran li aos, si N sai li aos na kasa. Ministru ka na laba kasa. Klaru, prezidenti. Suzy. Sin. Bon dia. Bon. Sin. N na ba buska ña mame na tabanka. Aku misti bai, sumana bin, N ka na tarda. Ma ka bu tarda de. Nau, N ka na tarda. Anton pera N ba prepara ki ora almosu. No fasi, prepara almosu. Da pa ña mame. Ali, oui. Tu es assise? Oui, je suis assise ici. Donc, je pars. Aos i tene oportunidadi di oja. Suma abo ku cigantal e kasa. Yani, nada N ka presiza di papia mas. Tudu ke ki di bo ku tene ja li. Tudu ke ki di bo ku tene. Kamiñu propi tambi N kumpra. Ruma tudu bai. Tudu. N ka kaza ku tudu bai. Irma keridu, ña ropa mpatu, tudu ke kila foi presizu ku N ta leba. Pera N ta da un maleta bai to mame. Mas si kasa ku kumpra. Ai, ña fiju. E tur li na kumpul, mas pa bo. Kontenti pa ña. Pa Deus pagau. Nau, nau, es ke ten problema. Era te ora ke i kaba konstrui. Sinseramenti, bo no ta fika. Kada vaina. Dos 24 son. Suzy. Yani, Raul, bu bin nan duwi. I ka kila ku N misti pa mbi. Miña. Si bu pensa ma i ka nin ku na kaba, ka li ka na ku utru ku na bin mostra. Kida ke bil, likes ku bo papia ba nan. Ke ku N papia? N ojal ba, N mistil, ma i ora ku bai sinta ku algin. Si bu ka sinta ku algin, bu ka ta kunsi si maña. I ora ku bo sinta, bu ta kunsi maña si duru. Bo, bu pudi oja algin na pasa, bu fala i tene bon maña. Si bo ba sinta, ta ba oja si maña fiu. Mal ki sertu. Kida ke bil, i ka kunsi ba tan kal ku bu maña. Ku de bin. N ka na punta rispitu, ke di fasi la, ke di ka di fasi. I fala i ka misti, i ka misti, i ka ba ña fiju, i ka skravu. I riba ja, pontu final, nin konbersa N ka misti. Acabou-se. Mas N kontau na dus sumana so ku N na riba, bu na tarda na sedu merkadori ña mi kasa. Kila i bu problema, bo me ku na sedu sta na rua, kila i bu tabaku. Ami N na fasi li so dus sumana, N na riba. I so Ali pa i pudi bin kunsi kau. Nton pa i bin kustuma. Sta bon. Suma N tene ja ña minjer, bo na sta ku el li. N na riba. I ka ten problema. N sin kusi tempu la, N ta bin logu, N ten leba gora Ali. Di manera i pudi ba kumsa tambi tarbaja. Mama, es ka obi kriol? I so franses. Talvez ku tempu i na fasi, i na konsigi. Yes. Bon ya, el propi sempri ta fala ba ja di bo. No bai ba kunsi mama, i ta fala pera, i na gustu. Yes. Amen. Ali, un sumana, dus sumana li. Nau, tudu manera, nada. Nada, nada. Ma anta i ke ku na pasa ku ña fiju? Ki fia na teatru la.